Ol ples taun bilong mi. Drive i kam daun kasam pas. Pilim port win bilong yu. Sun vui rot yu kamap tru. Kainan tu yu stail tru. Katim kam long fani fan. Lukim epot bilong yu. Maket ples i pulap moa. Maunten kis yu gro pinis. Goroka yu ples tru. Goroka yu ples bilong mi. Goroka yu taun bilong mi. Ol ples taun bilong mi. Goroka yu ples tru. Ples bilong mi. Goroka yu ples bilong Petrus, yu lewa bilong mi ya. Mi amamas stret long yu kisim mi raun long kar. Ol painim lans bilong yu. Ai, tenkyu stret. Mi sa laikim dispela kain ya. Yu mas kam bek na kam kisim mi gen, a? No ken wari, kam kisim mi. Tenkyu stret. Raitman. Lukim yu, a? Okay. Bye. O yes, Goroka taun bilong mi yet i kam long ol mangi Goroka i stap long 14 Mile, Port Moresby. Wanem hap yu stap long Goroka? Stat long Daulo Pass i kam daun long Asaro, Kabiufa, Notofana, Ifiufa na ol narapela fa i stap na i kam olgeta long World Trade Center, maket ples bilong yumi, yes. Wanpela mangi yet Papua Niugini. Ol i tok olsem em. Hei, Petrus. Hei, Leo. Raitman. Yu orait, a? Yes, mi orait. Yu tok, yu laik ol? Kam raun, John. Just, mi painim ol liklik kaikai bilong ol pikinini ya, mi laik singim ol. A, okay. Ol painim lans bilong. Thank you. Raitman, yu laik sampela taim. Lukim yu, a? Okay. Daddy, Daddy. Lisa. See you. Henry, yu lukim, a? Mi baim wanpela toy kar bilong yu ya. Thank you, Daddy. Nais ya. Daddy, na blo mi? Bilong yu em wanpela bebi. Thank you. Wok bilong yu long woksop em orait, a? Wantaim tasol. Kaikai redi nau, yupela lusim kar na kam kaikai. Thank you. Maria, mi go long haus bilong Andy tete. Yu save wanem? Meri bilong en, em i karim nupela pikinini. Nau em namba 5 pikinini tupela i gatim. Asde tasol tupela i lusim haus sik na kam bek long haus ya. Na yu laikim wanpela bebi gen, a? A, tupela inap. Hei, Petrus, wanem samting rong long yu? Mi bin givim dispela wok long yu long las wik yet, na yu no pinisim yet. Ol kastoma i kam sekim dispela kar planti taim pinis, na ol i komplen yumi slek tumas. Ol i tok long karim kar bilong ol i go long narapela woksop. Dispela woksop bai pundaun sapos yu wok long driman long taim bilong wok. Sori, bos. Mi wok long tingting planti long sampela hevi bilong mi ya. Harim. Mi toktok planti taim pinis long dispela kain driman pasin bilong yu long taim bilong wok. Nau tasol yu pinis wok. Yu harim, a? Yu go ausait na wetim pinis pe bilong yu. Petrus, yu pinis wok hariap tru ya. Bos i rausim mi long wok ya. Bos rausim yu long wok? Em tok yu no save wok gut. Bos tok tru, a? Em tok tru. Mi save trai long wok hat, tasol ai bilong mi save raun. Mi no save gatim strong long mekim ol strongpela wok. Mi mas go slip pastaim. Petrus, yu pilim olsem wanem? Mi pilim ai raun, na mi wok long swet. Mi pilim traut ya. Yu slip na kisim sampela malolo. Ating yu wok hat tumas ya. Hei, Petrus, yu kam bek gen? Olsem wanem? Yu sik yet? Mi no orait yet. Mi pinisim olgeta marasin, tasol mi sik yet. Taim mi mekim ol strongpela wok, ai bilong mi save raun, na mi save skin les. Moningtaim mi save painim hat long lusim bet. Mi save laik long slip tasol. Tru ya, Petrus. Hamas taim bai mipela kisim blut bilong yu long sekim binatang bilong malaria, tasol mipela no painim? Ating bai mipela salim yu go long kaunseling senta long HIV AIDS, na ol bai sekim blut bilong yu. Mi les long go lukim ol kaunseling senta. Kisim blut bilong mi tasol na salim i go, long ol bai sekim. Mipela bin traim tru long painimaut sik bilong yu, tasol mipela no inap long painim. Bai mipela kisim blut bilong yu gen, na bai mipela sekim gen. Nogut yu gat sampela sik kensa, o sik STI, o sik AIDS. I no gat narapela rot. Em i orait, bai mi go. Gutpela, bai mi ringim ol na toksave long yu long wanem taim bai yu go lukim ol. Na yu laik yu wan go, o yu laik bai meri bilong yu go wantaim yu? Em orait, bai mitupela go wantaim. Yes, em gutpela tingting. Na inap ol ken sekim blut bilong mi tu? Em bai gutpela sapos yutupela wantaim i go na ol bai sekim blut bilong yutupela. Na hamas bai mi peim? No ken wari, em i fri. Tenkyu. Tenkyu. Moning. Yu Petrus na Maria? Kam insait. Mi laik tokim wanpela liklik toksave pastaim. Olgeta toktok mipela bai tokim insait long dispela rum, em confidential. Dispela i min olsem, olgeta toktok em mipela i mekim, i no gat narapela man gen bai save insait long dispela rum. Em bai stap namel long mipela tripela, wantaim God. Yutupela klia long dispela? Olsem na sapos yutupela gat sampela askim long askim, yutupela no ken sem. Yutupela mas askim. Yumi beten. Pasim ai. God Papa long heven, mipela i askim Jisas long stap wantaim mipela namba wan man long givim gutpela tingting na gutpela sindaun. Olgeta toktok mipela bai tokim long en, em bai stap wantaim mipela long helpim mipela long laip mipela go tru long en. Mipela beten long nem bilong Jisas. Amen. Petrus, wanem wok bilong yu? Mi wok olsem mekanik. Planti man ol save painim mekanik. Mi save draiv, na mi ken senisim taia bilong kar tasol. Mi no save long fiksim kar. Oke, nau bai yumi go insait long as bilong kam bilong yutupela. Petrus, yu save liklik long wanem em HIV na AIDS? Yes, mi save liklik. Dispela sik em save stap insait long ol tukina manmeri i save stap long bikpela siti olsem Lae na Mosbi. HIV em i sanap makim ol long long tok Inglis. H em i sanap makim manmeri. I em i sanap makim immunodeficiency, banis bilong bodi i sot o i bagarap. Na V em makim virus, wanpela strongpela binatang i save bagarapim banis bilong bodi. AIDS em i sanap makim acquired immunodeficiency syndrome. Dispela i min olsem, banis insait long bodi i sot o i bagarap pinis. Dispela banis taim mama karim mipela em sa stap gut. Tasol taim dispela binatang em i kam insait, em sa bagarapim dispela banis. Na kain kain sik save kam insait. Dispela binatang em i no save kilim i dai man. Nogat. Em i save bagarapim banis bilong bodi tasol. Na planti ol kain kain sik olsem pekpek wara, malaria, TB, kensa, kus, na planti arapela sik. Na i save kam na kilim man em dai. Taim dispela binatang i kam insait long man, em bai stap olgeta nau? Yes. Na dispela binatang i save kam insait long wanem kain rot? HIV em save kalap long tripela rot tasol. Namba wan, koap. Namba tu, yu yusim resa o nidel man i gatim dispela binatang i yusim pinis. Namba tri, mama i givim i go long bebi taim em i karim. Bai mi kisim blut bilong yutupela, long ol bai sekim sapos yutupela gat dispela binatang o nogat. Sampela taim, risalt em save giaman. Wai na mi tok olsem? Sapos man em i kisim dispela binatang na ol i sekim em insait long 3-pela mun, masin i no inap luksave long dispela binatang. Tasol sapos sekim em gen bihain long 3-pela mun, masin inap luksave long dispela binatang. So sapos yu kisim dispela binatang pinis long sampela paul pasin bilong yu, yu mas wet pastaim bihain long 3-pela mun na sekim blut. So em i gutpela long kam sekim blut moa long tupela o tripela taim, long luksave yu gat dispela binatang o nogat. Yutupela i klia? Sapos mipela i testim blut bilong yupela, na mipela painim olsem yupela gat dispela binatang, mipela inap long soim sampela rot long yupela ken stap longpela taim liklik. Tasol sapos mipela sekim blut bilong yutupela, na yutupela i no gat dispela binatang, mipela inap tu long soim ol sampela rot long abrusim dispela binatang. Petrus, yu inap long tingim sampela samting yu bin mekim, we yu opim rot bilong yu long kisim dispela binatang? Yu bin tok olsem, ol toktok yumi mekim long hia, em i no inap long kamap long ia bilong sampela ol lain. Yes. Dispela toktok em bai dai namel long mipela tripela tasol. Mi man bilong spak na nogut mi opim rot long dispela binatang i kam insait long mi. Taim spak i pinis, mi no inap tingim ol samting mi bin wokim taim mi spak. Sampela taim mi save kirap bihain long spak i pinis, mi save painim olsem, mi save slip long wanpela hap. Mi no save hau mi save kamap long dispela hap. Sapos yu no inap long tingim, yu bin raun wantaim wanpela meri we yu no klia tumas long en, na yu kwap wantaim em, tasol yu no inap long tingim, bikos yu spak. Na dispela inap long givim gutpela rot long yu long kisim dispela HIV AIDS binatang. Yu laikim yet long mi testim blut bilong yutupela? Yes, plis. Taim yu wok long wetim result bilong yu long redi, na sapos yu laik toktok wantaim sampela lain, yu welkam long kam na lukim mi. Sapos yutupela laik kam wantaim, o yu wanpela yet long kam, em orait. Em ya. Yutupela ritim dispela taim mi go na stretim ol samting long kisim blut bilong yutupela. Yu mekim wanem? Nogat, mi tingting tasol. Tingting long wanem? Dispela blood test. Olsem wanem sapos ol i painim pinis binatang i stap pinis insait long mitupela? Bai mitupela mekim wanem? Yu stap isi. Yu no ken tingting planti tumas. Bai yumi luksave, taim yumi kisim result. Na olsem wanem long Henry na Dora? Husat bai lukautim tupela, na mitupela dai pinis? Petrus na Maria, moning. Moning. Yupela redi lukim result? Yes. Kam insait. Mi kisim result pinis. Na result i tok olsem, yutupela wantaim i HIV positive. Minim olsem, yutupela wantaim i kisim dispela binatang pinis. Nogat, dispela em no tru. Mi no ting dispela bai kamap long mi. Husat bai lukautim liklik Henry na Dora? Hamas mun moa i stap yet? Ol lain bilong yumi bai tingim olsem wanem, taim ol harim olsem mi gatim dispela sik? Aiyo, ol pikinini, wanem rong yumi mekim na yumi kisim dispela hevi? Petrus, yu bin giamanim mi, yu tok bai yu stap wantaim mi tasol na yu no inap paul nabaut. Nau yu kisim dispela sik nogut na yu givim mi. Mi no inap long lukim pikinini, tupela pikinini bilong mi i kamap bikpela. Wai na yu mekim olsem? Wai na yu bringim dispela sik nogut na sem i kam long mi? Yutupela yet i ken go na toktok na kamapim sampela tingting. Sapos yutupela laik haitim dispela result, o yutupela laik tokim famili, em samting bilong yutupela. I no min olsem bai yutupela dai tumora tasol. Nogat. Mipela i stap bilong helpim yutupela. Na i gat ol sampela lain tu i stap, olsem pasta, na ol sampela lain ol kain kain lotu, ol tu i stap bilong helpim yutupela. Yutupela no ken sem long go lukim ol. Bai mitupela mekim wanem na mitupela i no inap dai hariap? Henry na liklik Dora i nidim mitupela. Yes. Yutupela mas kaikaim ol raitpela kaikai. Dispela bilong strongim bodi bilong yutupela. Na yutupela mas gat strongpela tingting olsem, yutupela bai stap gut na orait. I gat wanpela nutritionist em save kam long olgeta Tuesday long ples, na skulim ol manmeri long hau bilong kukim ol kaikai, na kaikai ol gutpela kaikai. Mi gat bikpela wari long wanem ol samting ol lain bilong mi bai mekim long mi, sapos ol i harim olsem mi gatim dispela sik. Sampela taim i go pinis, ol wantok bilong mi i bin rausim wanpela wantok bilong mi, taim ol i lukim olsem em i gatim dispela sik nogut. Mi pret ya. Ples bilong yutupela long we? Koki autu yufa. Sapos yu laik, mi ken go na toktok wantaim ol. Larim mitupela i ken go toktok pastaim, na painim sampela lain long ol i ken lukautim tupela pikinini taim mitupela i dai pinis. Yutupela mas save olsem, dispela binatang i no inap kalap nating go long ol wantok, taim ol i kam stap klostu long yutupela. Na taim ol i sekan long yutupela, na sindaun klostu wantaim yutupela. Yutupela ken kam lukim mi long kisim sampela gutpela moa tingting, long mekim bel bilong yutupela stap isi, na helpim yutupela long stap bilong yutupela. Em tasol. Thank you. Thank you. Maria. Yu tok. Mi no gat wok nau. Mipela mas i go bek gen long ples. Em tru ya, mitupela mas go bek long ples na stap wantaim lain bilong mitupela. Pikinini bilong mi, mi no inap lukim yu kamap bikpela. Na husat bai lukautim yu taim mi go pinis? Aiyo, tupela pikinini bilong mi, wanem rong yutupela mekim na yutupela bai kisim dispela hevi? Papa i paul nabaut wantaim ol 2 kina meri na kisim dispela sik i kam long yumi. Em tasol inap long karim dispela hevi, tasol nau yumi olgeta bai kisim dispela hevi. Mi wari nogut tru, Maria. Mi bin giamanim yu na bringim dispela sik i kam long yu. Mi lavim yu, na lewa bilong mi i pas long yu, na mi bin kisim yu i kam long hia. Taim mi bin raun wantaim ol narapela ol meri, mi bin tokim yu long bai mitupela yusim kondom. Tasol yu no bin laik, na yu bin tok olsem, yu no 2 kina meri. Em i tru, yu no 2 kina meri. Mi wari nogut tru, long wanem, mi bin raun wantaim ol narapela ol meri, na mi bin tokim yu long bai mitupela yusim kondom. Tasol yu no bin laik. Sapos yu bin harim dispela tok bilong mi, bai yu no inap long kisim dispela sik. 2 kina man, so nau yu laik sutim tok long mi, a? Nau mi tingim, mi bin lukim yu wantaim dispela meri na mitupela i bin kros pait nogut tru. Mi sapos long tok orait long yusim kondom long dispela taim. Tasol mi ting yu bin paul wantaim dispela meri tasol. Mi no bin save olsem yu paul wantaim ol planti ol meri. Nau yu givim dispela sik long mi. Mi no save paul bikos mi lavim yu na tupela pikinini. Bai mi mekim wanem nau? Mi bai lusim tupela pikinini blo mi na mi bai dai go wantaim yu. Mi fogivim yu. Nau mitupela ken go painim ol sampela lain long lukautim tupela pikinini taim mitupela i dai pinis. Maria, sik bilong yu i no go bikpela. Bai yu ken lukautim tupela pikinini. Bihain bai mitupela i stap gut na bai mitupela i toktok long husat bai lukautim tupela pikinini. Mi les long tupela pikinini bai narapela narapela ol lain bai lukautim. Mi laik bai wanpela famili tasol bai lukautim tupela pikinini bilong mitupela, taim mitupela i dai na go pinis. Apinun, olgeta. Apinun. Na Agnes? Em kisim laplap lo lain. Anti Agnes, yu kam. Aiyo, brata bilong mi. Tenkyu tru long kam lukim mi. Man, longtaim stret yupela no kam lukim mi nau. Wanem samting wokim na nau yupela kam painim mi? Lewa susa bilong mi, mi no save lus tingting long yu wantaim ol pikinini bilong yu. Brata bilong mi, mi save, mi tok pilai tasol ya. Agnes, mi kam bikos mi laik yu helpim mi long sampela hevi bilong mi. Yu tok, wanem kain hevi? Mi wok long painim ol sampela lain long lukautim tupela pikinini bilong mi. Na yutupela na Maria bai go we? Mitupela no inap go long sampela hap. Mitupela sik. Yu tok wanem? Yutupela wantaim? Yu tok tru? Yutupela gat AIDS, a? Mi wok long harim ol man wok long toktok raun long dispela samting na mi ting ol giaman. Na nau mi harim stret kam ausait long maus bilong yu. Aiyo, na tupela mangi ya, husat bai lukautim tupela? Em tasol hevi bilong mitupela. Mitupela kam long lukim yu long dispela tasol. Brata bilong mi, mi laik stret long helpim yu ya. Tasol mi no inap. Mi wok long lukautim tripela pikinini bilong susa bilong mitupela long Sandy ya. Seim taim tu, man bilong mi em save belhat olgeta taim long famili bilong yumi. Dispela kain man em hat stret long amamasim ya. Tambu, mi no bin save olsem bai mi kisim dispela sik nogut na redim sampela rot long helpim tupela pikinini. Mi luksave tu long bikpela hevi yu karim long lukautim tripela pikinini bilong Sandy. Petrus, mi ya mi susa stret bilong yu. Tasol man bilong mi, em no lain bilong mitupela. Na olgeta taim ol wantok bilong mitupela sa kam pulapim dispela haus. Na man bilong mi em sa belhat stret long lain bilong yumi. Mi no wok, na mipela sa sindaun pinisim moni bilong em. Seim taim tu yu save olsem, mi na man bilong mi, mitupela no gat pikinini. Mitupela wok long hatwok long lukautim tripela pikinini bilong Sandy. Brata bilong mi, mi sori long yu ya na tupela pikinini, tasol mi no inap helpim yu. Tasol long ai bilong yu na meri bilong yu long Maria, mi tok promis olsem, taim mi gat sans, bai mi go lukim tupela na helpim tupela. Em orait. Tumora mitupela bai go lukim brata bilong mi John na meri bilong em Alice. Tupela gat fopela pikinini tasol na mi save tupela bai helpim. Mi no laik ol i tok nogat olsem sista bilong mi Agnes i tok. Agnes em tok tru ya. Ol lain blo yu sa go pulap pulap long haus bilong en na gen antap long dispela em lukautim tripela pikinini bilong Sandy. Em i tru. Mi harim toktok i kam long ol famili. Man, dispela maunten ya i no bikpela yet. Mi sotwin nogut tru ya. Bipo ya i no sa olsem. Mi sa kukim nating i go i kam yet. Nau ya olsem wanem? Mekim olsem. Ai! Ol lain bilong mipela long taun ol kam. Ol lain long taun kam, a? Aiyo, aiyo, ol lain bilong mi long taun kam ya. Kam yumi go lukim ol ya. Anti na ankol tupela kam ya. Aiyo, aiyo, ol lain o. Aiyo. Long taim stret. Long taim ya. Yumi meri ya bikpela tru ya, plis. Aiyo. Aiyo, sista bilong husat ya. Tambu. Eh, tambu. Eh, tambu lewa ya, maski. Aiyo, thank you. Aiyo, bebi olsem wanem, em orait o? Em stap orait. Pikinini bilong slip ya, dispela slip slip pikinini em slip ya. Sista bilong mi. Longpela taim tru yupela no sa kam. Yupela no sa kam liklik na kam lukim mipela. Olsem wanem, yupela gat sampela hevi na yupela kam o? Yu luksave pinis olsem mitupela sa sik planti taim na sik bilong mitupela i go bikpela moa yet. Sista bilong yu tu em i no orait. Mitupela i kam long yutupela lo, bai yutupela i ken lukautim tupela pikinini taim mitupela i go pinis. Tenkyu long yu tok save, tasol mi, mi no inap tok yes hariap. Mi mas askim meri bilong mi Alis pastaim na wanem tingting em kam wantaim, oke, mipela bai skelim pastaim. Inap yutupela givim ansa bilong yutupela tete, long wanem, sik bilong mitupela i kamap bikpela moa yet na ol dokta long haus sik i tok save long mitupela olsem mitupela i gatim AIDS. Olsem na bai mitupela i no inap long stap longpela taim. So wanem samting em i kamap long mitupela, bai yutupela i ken lukautim tupela pikinini bilong mitupela. Aiyo, mipela gat fopela pikinini na narapela tupela gen bai hat tru long lukautim ol ya. Mipela sa hat tru long painim kaikai bilong fopela pikinini bilong mitupela yet. Na narapela tupela maus gen bai hat tru ya. Bai mipela kisim kaikai we? Narapela susu yet na haus tu i pulap na bai mipela slip olsem wanem? Bai mitupela go na askim bikpela brata bilong mi Endi. Em tu i gat faivpela pikinini, tasol bai mitupela go askim em, em bai tok yes o nogat. Aiyo, tenkyu tambu long yu kam askim. Em ol pikinini bilong yumi ya. Bihain yupela go lusim ol nau, oke, bai mipela sa kam na yumi helpim go kam long lukautim ol pikinini bilong yumi. Wai na dispela samting i wok long kamap long mi wantaim ol famili bilong mi ya? Sapos mi bin save olsem, bai mi no raun wantaim ol 2 kina meri. Wai na? Ol gutpela frens bilong mi, sista bilong mi, brata bilong mi, ol i tanim baksait long mi. Aiyo. Wai na? Wai na dispela samting i wok long kamap long mi? Ol pikinini, husat bai lukautim ol? God i bin wokim dispela graun long sikspela de. Em i bin wokim lait, bihain em i separetim win long dispela graun. Na bihain God em i wokim ol graun em i kamap. Na bihain God em i wokim ol diwai i kamap, na ol gras. Na bihain God i wokim ol pisin long flai antap, na ol pis long swim long solwara. Na long namba 6 de, God em i wokim ol animal. Wokim olgeta kain kain animal long dispela graun i lukim. Na bihain God i tok olsem, taim wokim pinis olgeta samting na ol animal i pulap i stap. Long Genesis 1 na ves 26, God i tok olsem, "Let us make man in our image." Na long Genesis chapter 1 na ves 27, em i tok olsem, "So God i wokim man long piksa bilong em yet, man na meri, tupela wantaim long piksa bilong God." Man ya i raun raun long Garden of Eden, em wanpis i givim nem long olgeta animal i stap na bihain em lukim ol animal ya, tupela kakaruk, tupela pik, tupela dok, tupela kumul. Olgeta i wokabaut tu tu, na em tok, "Na mi?" So Adam i wok long tingting i stap yet. Wanpela samting i kamap long en nau. Ai bilong en i hevi na, o, em i laik slip nau, so em go daun long as bilong gorgor o wanem kain diwai ya, na em slip. Slip. Na taim em slip i stap, God i kam na openim sait bilong en ya na kisim wanpela bun ya. Wanpela bun, na kirap na i wokim wanpela meri. Man, dispela meri narapela kain lukluk bilong em. God yet i wokim resa ya. Em wokim dispela meri pinis nau na em kirapim Adam, "Adam, kirap." Adam kirap i rabim ai bilong en. Em lukluk go long God ya, yu ting em lukim wanem samting? Em i lukim wanpela meri i sanap klostu long God. Bipo taim em i stap na i wok long givim nem long ol animal ya, dispela meri i no stap. Aiya, na wanem samting? Baibel em i tok long Genesis chapter 2 na ves 22, em i tok olsem, "Na God i kisim dispela meri i kam na i givim long dispela man." So God i wokim wanpela poro bilong em. Na tupela i stap. Orait, nau olsem long Genesis chapter 2 na ves 24, em i tok olsem, man na meri tupela difren, bat God em i kirap na i joinim tupela, na God i tok olsem, "And they shall become one flesh." Ol mangi, yupela i save skul ya, 1 plus 1 equal hamas? 2. Bat nogat, long Garden of Eden, taim God i kisim Adam na Iv, 1 plus 1 equal 1. Oke? Na long Genesis, taim God i tok, "Tupela ya bai kamap wan," dispela i sanap makim piksa bilong God. Ol i wokim yumi long image bilong God, long piksa bilong God. I no long lukluk tasol na pasin, nogat. Long pasin bilong stap wantaim. Na mi laik wokim wanpela demonstration. Mi askim pasta bilong yumi, sanap, Pasta, na bai putim glu long dispela tupela pepa long hia. Putim planti glu long tupela pepa wantaim na bai. Oke. Nau yu kisim narapela pepa na joinim tupela wantaim. Ating i gat inap glu pinis i stap. Oke, nau yumi gat tupela pepa, thank you, Pastor. Yumi gat tupela pepa, na mi putim glu long em, na nau tupela i kamap hamas? Tu o wan? Wan. Em marit olsem. God i tok, tupela ya bai kamap wan. So God i bin tok, yu meri na yu man, taim yutupela marit, yutupela kamap hamas? Wan. Na insait long dispela unity bilong yutupela, insait long dispela stap wantaim bilong yutupela, em pikinini bai bon. Na pikinini i kam antap ya, i gat security bilong em, tu mani bilong en i stap, kaikai bilong en i stap, development bilong en i stap insait long dispela marit. God i no laik bai pikinini i kamap nating nabaut. Orait, yumi bin gluim pepa ya, pasta i gluim pepa bilong yumi. Tupela pepa i kamap wan. Nau, Jisas Krais i tok olsem, bai gat hevi sapos samting kamap. Nau, tupela pepa ya na mi traim brukim nau. Em bruk gut, a? A? Nogat. Em i no bruk gut. Bikos tupela i kamap wan pinis ya. Dispela i mining olsem, taim marit i kamap, wanpela man na meri tupela i slip wantaim pinis, tupela i kamap wan. Na taim tupela laik bruk ya, em kamap olsem. Planti pen bai kamap, lewa bai bruk. Sindaun bai i no amamas. So God i wokim wanpela lo. Em tok olsem, "Thou shalt not commit adultery." Yu no ken paul nating nating. Yu man, yu no ken paul nating wantaim meri. Na meri, yu no ken go na slip nating wantaim narapela man, i no man bilong yu. So, God i save olsem hevi bai kamap, so i tok olsem, "Thou shalt not commit adultery." Nau, narapela moa samting. God i tok, "Thou shalt not commit adultery," bikos i save olsem kain kain sik na hevi bai kamap long graun. So, sapos yumi sampela man i stap, yumi bagarapim sindaun bilong yumi pinis long dispela graun, na yumi no stap gut, God i ken givim yumi narapela sans. God i ken givim yumi narapela sans. Bat, harim gut. Sampela taim, taim yumi wokim sin long longpela taim pinis, dispela sin ya i wok long kalabusim yumi na banisim yumi go, go, go na hat long yumi long kamaut long em. Sampela taim dispela samting bai kamapim planti sik, olsem AIDS i kamap pinis. Na sampela taim, God i no inap long rausim AIDS. Em bai yu prea long God, God bai i fogivim yu. Bat hevi bilong AIDS ya bai yu kisim yet. Bikos Baibel em i tok wanem? "The wages of sin is" wanem? "Death." Na wanpela hap tu long Baibel em i tok olsem, wanem samting yu planim i go long graun, wanem, em bai i kamap na karim kaikai na yu bai yu lukim. Yu planim gutpela sid, bai yu kisim gutpela sid. Yu planim sid nogut, bai yu kisim. Yumi prea. Jisas, olgeta glori, olgeta ona, em i bilong yu. Na mipela i sori olsem long graun planti hevi i kamap, bikos ol man i wok long paul nabaut. Planti hevi i kamap long laip bilong ol. Yu helpim mipela, bai mipela i len long mistek bilong ol man long bipo, na mipela i no ken wokim mistek. Na God, sapos mipela i wokim mistek pinis, na tete long nait mi prea, bai yu wasim rausim sin bilong mipela, yu karamapim mipela long blut bilong yu, na ol sin bilong mipela we yu raitim pinis long ol buk long heven ya, mipela askim long rausim. Na yu kisim nem bilong mipela na putim long Book of Life bilong yu long heven. Yu harim prea bilong mipela tete long nait, na yu blesim mipela tu, mipela i prea long nem bilong Jisas. Amen. Em tasol long lotu bilong yumi na gutnait. Hei, apinun. Apinun. Yu kam a? Mi go lukim meri. Orait. O, Petrus, apinun. Apinun, anti. Longpela taim tru na mi no bin lukim yu. Yu lusim planti skin ya. Wanem samting i kamap long yu? Tarangu, yu orait? Anti, mi no orait. Mi wok long sik planti na Maria tu i sik na em i stap long haus. Tupela pikinini i stap wantaim em. Silas! Yes, mama. Bringim sampela popo i kam na givim long kasen bilong yu. Petrus, yu tokim mi. Wanem samting tru i wok long bagarapim sindaun bilong yu? Anti, bai mi no inap haitim wanpela samting long yu. Mi mas tokim yu stret wanem samting i stap insait long bel bilong mi. Mi gatim sik AIDS. Mi wok long askim ol nabaut, ol famili bilong mipela long lukautim tupela pikinini bilong mi taim mi dai na i go pinis. Yu tok tru? Na Maria? Maria tu i gatim dispela sik. Tasol tupela pikinini i no gatim binatang bilong dispela sik. Ol kasen bilong yu ol i stap long skul, na Priscilla em i stap long Goroka Yunivesiti. Na skul fi bilong en i brukim tru poket bilong mi. Silas bai wokim gret 10, na mi no save bai mi kisim skul fi bilong en long we. Anti, em i tru. Ol pikinini mas i go long skul. Petrus, mi na man bilong mi, mitupela no wok. Olsem na mipela i painim hat tru long baim skul fi, kaikai, na ol samting we ol yangpela i save singaut long en. Na sapos tupela pikinini i kam i stap wantaim mitupela, bai mitupela kisim moni na kaikai long we long helpim tupela? Yu lukim, mipela i no inap long lukautim tupela pikinini bilong yu. Olsem na yu bai go na askim Sandy. Na ol lain bilong meri bilong yu? Mi askim olgeta pinis tasol ol tok nogat. Mi mas i go askim brata bilong mi. Bikpela brata bilong mi, Andy. Yu ting bikpela brata bilong yu bai kisim tupela mangi ya? Em gat faivpela pikinini na lasbon em susu yet. Mi no save. Samting bilong traim, bai yumi askim, bai yumi save. Na sapos ol tok nogat, bai yumi go we? O Papa God, wai na em olsem? Maria, yu stap isi. Taim tupela pikinini i lukim yu krai, tupela bai kisim bagarap. Ol pikinini i save kisim strong long yu. Plis, yu stap isi, Maria. Hau bai mi stap isi taim olgeta lain bilong mitupela i givim baksait long mitupela, na ol i no laik long lukautim tupela pikinini bilong mi? Dispela binatang bilong AIDS i no stap insait long tupela, na wai na ol poret? Yu raun na yu kisim dispela sik i kam givim mipela. Yu save pinisim mani long bia na ol tu kina meri, yu kisim dispela hevi i kam long mipela, na mipela i kisim bagarap long dispela paul pasin bilong yu. Papa, Papa, kam na lukim, Uncle Petrus kam ya. Petrus! Yes, brata. Aiya, liklik brata bilong mi. Laikim yu. Tambu. Aiya, ol pikinini wantaim. Petrus, longpela taim mi no lukim yu. Man, yu lus weit stret ya. Yu orait? Nogat, mi no orait. Mi sik planti taim na mipela i kam long lukim yu. Aiya, sori. Salome! Yes. Oke. Hei, tambu. Moning. Sori tru long mekim yutupela wet longpela taim. Ol pikinini wok long isi isi na nau tasol mipela kam long wara. Andy, taim mitupela i stap mangi yet, mitupela save pas gut wantaim, raun wantaim. Taim yu painim hevi, mi save helpim yu. Taim mi painim hevi, yu save helpim mi. Em tru. Brata bilong mi, yu luksave olsem mi na Maria i wok long sik klostu klostu. Tes i soim olsem mitupela i gatim sik. Yu tok tru stori. Yes, mitupela i gatim HIV AIDS. Wanem? Yu tok tru, a? Na yutupela kisim we? Pasim traipela maus bilong yu. Tupela kisim pinis na yumi no lo stopim. Ol nidim yumi lo helpim ol. Tenkyu, brata bilong mi. Mi save olsem bai yu helpim mi. Mitupela bin go long Agnes, Anti Gwen, Tambu John, tasol ol i no inap long helpim mitupela. Yu laspela man mitupela kam long yu. Mi save olsem bai yu helpim mitupela. Tupela pikinini ya, tupela i no gat binatang bilong AIDS. Mitupela laik bai yutupela lukautim Henry na Dora. Laip bilong mitupela i sot pinis na i no longtaim bai mitupela dai. Tambu. Brata, yu no ken wari. Bai mi lukautim Dora na Henry gut, olsem pikinini bilong mi. Yupela lukluk long hapsait. Tupela i amamas long pilai wantaim ol kasen bilong tupela. Bring, bring us get a ball. Bring, bring us get a ball. Tambu, yutupela no ken wari. Bai mitupela lukautim tupela gut. Brata bilong mi, em tasol mani mi gatim. Mani mi gatim long beng, mitupela i bin go i kam long haus sik, na mitupela pinisim olgeta long medisin. Em long yu holim na bai yu lukautim tupela pikinini ya. Brata bilong mi, plis, lukautim tupela pikinini, olsem yu save lukautim ol pikinini bilong yu. Mitupela bai lusim tupela pikinini wantaim yutupela nau, long wanem, mitupela i no gat inap strong long lukautim tupela. Na bihain bai mitupela bringim ol bek bilong ol long narapela taim. Aiya, mi ting olsem bai yumi stretim tok nau na bihain sampela taim bai yutupela kam lusim ol pikinini. Mitupela skelim tingting pinis na mitupela ting bai mitupela larim ol lo ol i ken stap wantaim yutupela na lain lo stap wantaim yutupela taim mitupela dai go pinis. Em orait. Dora! Henry! Yutupela kam. Dora, yu bikpela gel pinis. Bai mitupela i lusim yu wantaim Ankol Andy, kasen Danny, na bai mitupela i go. Yu bikpela gel pinis. Yu mas lukautim liklik brata bilong yu gut, taim mitupela i lusim yu na go. Oke, Dedi. Sapos yutupela i ken tingim olgeta samting mi na mami i bin tokim, bai laip bilong yutupela bai i go isi, na bai yutupela pulap long amamas. Yutupela mas harim tok. Dora, lukautim gut brata bilong yu Henry, na harim tok bilong Ankol Andy na Anti Salome. Mitupela bai lusim yutupela na mitupela go. Wanem wok ol tokim yutupela long mekim, yutupela mas harim tok na yutupela mas mekim. Brata bilong papa, yu stap pinis, mi no inda, mi no gat yu, no ken krai. Maria, yu no ken wari. Mi save olsem brata bilong mi bai i lukautim tupela pikinini olsem pikinini bilong em yet. Yu no inap long kisim dispela binatang bilong HIV AIDS long ol man i kus, o taim yu sindaun klostu wantaim ol man i gat dispela sik. Yu no inap kisim tu taim yu serim plet, kap, pok na spun. Sapos yu gat wanpela brata o ankol yu save raun gut wantaim em, na sapos em i kisim dispela HIV AIDS binatang, yu mas soim wankain pasin olsem yu save mekim long em bipo. Olsem mi bin tokim yutupela pinis, i gat tripela rot tasol long kisim dispela binatang. Fespela rot, em taim yu kuap wantaim wanpela meri o man i gatim dispela binatang. Namba 2, em mama i gatim dispela binatang bai pasim i go long bebi, o givim i go long bebi, taim bebi em i stap long bel, o taim mama em i karim bebi kamaut, na long taim mama em i susuim bebi. Na namba 3 rot, em taim yu yusim wanpela resa o nidol we man i gatim dispela binatang i bin yusim pinis. Em tasol dispela tripela rot yu bai inap long kisim binatang long en. So yutupela mas lukautim gut Petrus na Maria. Yutupela mas givim planti fruts long tupela, klinpela wara long tupela bai dring. Na yutupela mas mekim tupela mas amamas olgeta taim, tupela no ken wari. Bikos wari tasol em bai inap long kilim tupela dai hariap tumas. Yutupela klia long dispela? Gutpela. Tenkyu tru long yu kam lukim mipela. Het bilong mi em i klia liklik nau. Mi bin no gat aidia hau bai mi lukautim Petrus wantaim meri bilong en. Na mi wok pret na stap hia. Tasol dispela liklik tingting yu kam givim, em i kliarim olgeta kranki tingting long het bilong mi wantaim meri bilong mi. Na mipela amamas long lukautim Petrus na meri bilong en. Tenkyu tru long kam givim dispela gutpela stori bilong yu long en. Gutpela. Tenkyu tru. Moning, Petrus. Moning, tambu. Ankol. Moning. Oi, moning. Yu stap orait, a? Moning, Ankol. Yu pil olsem wanem? O, mi no orait. Mitupela kisim sampela frut bilong yupela kam. I no planti samting, frut tasol. Kaikai, kaikai. Orait. Henry na Dora em stap orait? Tupela stap orait, mama bai kisim tupela kam bihain. Tupela wetim Sista Agnes. Taim Sista Agnes i kam, tupela bai lusim pikinini wantaim em na bai kam bihain. Mi pret nogut tru taim ol i toksave long mi olsem, "Yu gat sik AIDS." Mi ting olsem ol man bai tanim baksait long mi, na ol i no inap kam visitim mi. Tasol nau mi lukim olsem ol man i wok long go kam na lukim mitupela, na mitupela i pilim amamas. No ken wari, mipela i stap, mi brata bilong yu stap. Mitupela amamas long ol i no tanim baksait long mitupela. Ol save kam stap wantaim mitupela olsem bipo mitupela no gat dispela sik. Dispela mekim na mitupela lus tingting long wanem taim mitupela bai dai. Na mitupela no inap lus tingting long gutpela pasin bilong yupela. Olaman, prais bilong kaikai, laplap, olgeta samting i go antap tru, na mi wari. Na bai yumi kisim mani we? Em tasol mi wok long tingting planti na wari. Em tru ya, Salome. Yumitupela mas wok hat tru ya. Olgeta pikinini bilong mitupela mas i go long skul. Long wanem, ol bai lukautim mitupela bihain. Mi save, maski mitupela laik o nogat, olgeta yet mas i go long skul. Henry na Dora tu mas i go long skul. Bam i play tu. Sare bam, ol play na bam play. Janai play na bam. Yu tok wanem ya? Mama, come here. Mama, give me some. Stap isi na bai mi givim yupela. Em bilong yu. Em bilong yu. Em bilong yu. Bilong yu. Sori, Henry na Dora, yutupela nogat. Sampela taim mi go long taun, bai mi baim bilong yutupela kam. Em orait. Dora, kam pastaim. Luk long wara. Thank you. Em ya, lukim long hap. Yu go kisim em, go putim long haus, bihain bai yu go digim kaukau. Hei, ol mangi. Taim bilong kaikai, yupela kam insait nau. Oke, bilong yu. Thank you. Oke. Yang, bilong yu. Oke, bilong yu. Oke, ano. Boni. Thank you. Yang, bilong yu. Inap ya. Thank you. Salome, plis, yu traim na serim kaikai gut. Yu no ken wansait long ol pikinini bilong mitupela tasol. Yu tok wanem? Mi tok yu traim na serim kaikai gut, no ken wansait long pikinini bilong mitupela tasol. Dora na Henry ya em ol pikinini bilong brata bilong mi. Yu wansait olsem em i no gutpela pasin. Se, pasim maus bilong yu. Mi tok na yu kisim ol kam a? Laip em hat. Nau tasol mipela stap na wansait. Yeah. Dora! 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 Papa, yu lukim gel bilong mi Dora tu a? Nau tasol kisim plet kaikai i go matmat. Thank you. Mama, wai na yu lusim mi na go? Mama, mi hangre ya. Taim yu stap yu sa lukautim mi wantaim planti samting. Taim yutupela stap, yutupela sa lukautim mitupela wantaim planti samting. Tasol dispela mama ya em meri bilong wansait. Olgeta nait mitupela sa slip kirap wantaim wari na hangre. Aingim yu go save long mitupela nogut. Dora, mi mama bilong yu. Plis, no ken krai. Mi tok promis olsem bai mi lukautim yu gut. Dora, kam na mitupela go. Kirap.